Sjoen stekke noot. Ritte mos net gakken is. Weer lap in de roet. Oh. Lekkere boeremeid. Oh, Mariette. Oh, Mariette. Die is zo lekker breid. Oh, Mariette. Oh, Mariette. Lekkere boeremeid. Oh, Mariette. Oh, Mariette. Die is zo lekker breid. Hoe is het? Oh, Wes is er ook, hoor. Wat? Ja, even wachten. Ik ben godverdomme nog niet klaar hier. Moet je nou aan mijn sigaar, moet je eerst een sigaretje draaien en zo. Of ik niet verkeerd ben. Tenminste. Johan, ik heb geen idee of wat er nu allemaal staat, want die lamp is zo fel aan mijn smoel hier zo. Je ziet niks, hè? Je ziet geen kloot, maar fijn. Je hoeft het niet te zien ook trouwens. Is zo steeds, dan hè, dat waar maar. Oh ja. Ja, nu zie ik het. Westkapelle, ben me daar! Oké, hebben we nog even een keer of niet? Zoiets, ja.